Kita ada ki tahun baru, Mat. Kita ada tukang rengkon tahun baru. Lè pajâlân ka tang ra'yat, yâ. Bagian, yâ, la, bârâ' embong, mora embong, la. Ah, sè ro-soro kalèbun. Nah, gini, nah. Andi' parlo apa? Engko' ro-soro ra, apa lagi undangan rè, ko. Anto anu, tahun baru rè. Apa, tahun baru? Ma' lèbun soro nerraghi undangan rè. Acara apa, Bun? Acara rèya. Kok lagi gila? Dâ' mènè binè apa rowa? Tangghâl bârâmpa satèya? Adhu, rongguwân tangghâl 30. Berarti tahun baru dhâggi' rèya. Mon sampè' ta' èjâgâ tang ra'yat dhi' pas atalabuyan rèya. Tang ra'yat mon sampè' ta' èberri' pa-apa, mon tahun baru aja la atèra entar ka Luxor, entar ka warehouse. Sè nyaman dâ' remma rèya. Oh, sè nyaman è tang roma rèya mon dhâggi' acara rèya. Papèsta'an, tang ra'yat mon lè apèsta sakalèyan. Marat-marat kabbhi, adhi' pon majâjâ, bâ' soro majâlân undangan. Toron asar soro akompol dinna'. Dâ' Mat, to, kata yang kau sudah budi pesen, nah, rumah kena kat. Mat! Bâdâ dâ' Mat? Oh iyâ, arèya engko' andi' parlo ka dhiyâ, kan dhâggi' tahun baru, Mat. Masa pas ta' ngartè, yâ. Tang ra'yat bi' engko' pesta, Mat. Ka dhiyâna, bi' engko', anu, Mat, dâri, yâ, undangan pajâlânnaghi dhiyâ. Yâ, mangkana jâna undanganna kita ke bâdâ kan ki noles, yâ. Dâtong kulina, yâ. Yâ, dhâggi' kumpul lobâr asar dâ' dinna' la dhâri dinas. Yâ, yâ. Oh, Bun. Wah, Mat. Andi' parlo apa ngolok engko', Bun? Pagun pesan di motor, Mat. Toju', Mat, toju', Mat. Wah, bâdâ apa, Bun? Wah, la toju' pas epa aku di jong dâ, yâ. Roko'è ghâllu dhi, ro. Kak ta' roko', ku, jong. Dengan ini. Iya. Ini lè ta' doang. Kira-kira molè, ro, Bun, kena, Bun. Yâ, Mat, ku ta' ada ki tahun baru, Mat. Nah, ku ta' ada tukang rengkon tahun baru, Bun. Entar dâ'emma ke tahun baru dhâggi', Mat. Sing malam. Entar ada iro, iro, Bun. Ada iro mau suruh baju. Ada iro. Ada iro, Bun. Ada iro mau juga pas takut. Ini mau jagi, ada iro mau. Uh, kalau dokan ada iro, Bun, sabang noban ada iro, Bun. Wah, maaf. Dia bisa, bisa aja. Iya, Bun, goyang ada iro, jam. Bun. Toju' lu, toju' lu. Kak, Bun, ada kalau noban tak ada ki, Bun. Oh, ide apa, Mat? Engko' minta tolong, Mat. Saporana, Bun. Bagian tang ra'yat bi' engko' ta' pon suruh baju, Mat. Maksud engko' ta' baju gede di status lagi buru, Mat. Iya, anu apa cerita baru, Bun? Tang ra'yat di mulai ta' celadenan tahun baru, ya. Bi' engko' tang ra'yat di pabada pesta raja di sini, Mat. Pesta apa, Bun? Ya, biasa, Mat. Pesta dari mercon-mercon. Paraja bi' engko' tang ra'yat pokok leta. Oh. Sor deh, Ruwa. Onde engko' tang sor baju ki, iya, Bun. Anu, pesen lagi tang undangan, tapi kelagi dalam ke undangan. Beberapa kasur, yo. Oke. Jangan kita oleh, ya. Ya. Kan jago, Bun. Orang kita ada, oh, iya, dah. Yang tak ngerti, Bun. Ada, iya. Iya, kita. Budi, Bun. Eh, beberapa kasur, yo. Ah, tak bisa, yo. Sedikit jalan, Bun. Bila ke bawah, Bun. Kok butuh. Jaga tawa, sabun, jaga, Bun. Ada ya, Bun? Iya, Mat. Duh. Dengan apa, Bun? Kok kita itu tulis nggak ada, Mat? Wah. Iya deh, ya, Mat. Arèya lè pajâlân ka tang ra'yat, ya. Bagian, ya, la, bârâ' embong, mora embong, la, la berri' kabbhi, Mat. Pokokna ta' nyebros engko', ya, la undang kabbhi hadir-hadir, la penyang. Oh. Dhâggi' lobâr asar ra kumpul di Maibun, Bu, ya. Oke. Heeh, deh, ya. Bapak diundang berasa jadi ki waktu malam, Bun. Iya, bânnè maksudna kok la kumpul. Oh, iya. Acara apa, apa deh, Ruwa? Oke. Ah, iya. Masalah apa? Lè pajâlân lagi, Cok, ya. Iya, Mat, deh, Mat. Ingat, dia apa, Mat? Aku minta tolong, Mat. Tahun baru mulai tacar kelacar, tang ra'yat, deh, Mat. Oke, Bun. Berarti langsung berjalan, ya, Bun? Iya, Cong, langsung berjalan, Mat. Ada yang nyaman? Cari apa, Mat? Buh, makan apa? Apa, tau, Mat? Cok. Iya, bacana merip. Iya, Mat Ari. Oh, iya, Bun, iya, Bun. Wah, wah. Oke, Bun. Ini berapa, Bun? Wah, anu, Bun. Makan rakyat, tapi saya tuh makan apa, tebet. Kok tadi sekali, Cong? Eh, udah, buru ya, kaya ya, buru. Iya, iya, makan rakyat. Gila, makan apel, pasti, anu, nah. Eh, nggak boleh, Pak, Cong. Wah. Ntar asar tak kumpul, nah, di rakyat. Iya, nggak? Wah, tenang, Bun, deh, ya. Kok tadi ceketok, makan rakyat. Langsung bagi, Bun. Iya, iya. Uh, ta' andi' pèssè, nah, taon bhâru èko. Rèya ta' andi' pèssè sakalè. Dhâmma thang-bhâlâthang apa kabbhi, ya? Jhâ' la-kologhân mon ta' motang pèssè. Aduh, congok, aduh, kata itu ngetok. Dhâmma ghi' mèlè yas-mèyas sèttona celana, anu, dah. Lagi gada. Aduh, ra kènè ro-soro gila. Ro-soro, sa? Eh, ro-soro biasa, ro-soro kalèbun. Ro-soro bendher. Engko' dah, dah. Otang lu. Mana tengok na lu, sama otang, otang, tengok na lu, Kok je. Tadâ' pèssè? Oh, boh, itu na lu. Oh, enjâ', enjâ', enjâ'. Undangan aran tanto taon bhâru ri ngarana kiro. Lobâr asar di Macam bânnè. Bânnè nonton di, nonton di. Ah, Mat. Dia ta' tao maca, bârijâ ra ta' tao maca. Oh, hari ya, tasala, tasala. Wah, ta' tao Tebak. Macam. Hari ya buat cari cerdas. Oh, hari cerdas deh. Wah, Hari Fernandes. Oh, sudah. Udah, udah, tepat. Ya, udah, tepat. Dhâggi' lobâr asar deh, kalau beri kapinar, kan lagi suruh kembali, dhâggi' lobâr asar. Ngumpul bânnè kan taon bhâru dhâggi' sè marma. Kan dhâggi' lobâr asar rowa, apol kumpul lo, wes awar ro. Iya, iya. Lo jhâ' la kalèbun, engko' sè ta' entar ke bulan kon di otang di setot bis deh, ro. Lo ngin rahi ki karo bânnya', ki karo penempan, ro. Wuh. Ya, bisa nanti kita bincang. Tadi bisa, nah? Iya. Jhâ' undangan napa kalèbun? Pesta, pesta, ta' pesta apa? Jhâ' bân dhibi' ngarajâ otang ta' teman di desa. Itu kan kok salah kali, sampeyan sandi otang, ya. Pakai nitagi. Wah, enjâ' dina kah? Dhâggi' mangkada, lana ya otang apa oleh kalèbun ada ya. Oman! Demer, Pan, no? Ayo. Oh, iya. Kakek Ben. Iya. Buran. Abit ta' katemmo. Oh, iya. Rokok, rokok. Tak rokok. Udah, kopi, kopi, nah. Pin. Ah. Purna lagi dena. Andi' parlo apa? Engko' ro-soro ra, Pan Marwan. Ro-soro apa? Ro-soro sapa, ro-soro mangkebun. Ro-soro. Soro lagi undangan deh. Akar dua lah nengara. Iya. Undangan apa, Jo? Undangan pesta dhâggi' untuk, anu, tahun baru. Oh, tahun baru. Kaya' bânnè, bânnè anu, bânnè perpatan baru, nah, kennèng rèya kan undangan musyawarah, soro kèrèmmaghi, iyâ. Iyâ, rèya buat lagi baca. Buat... Olle iyâ rèya ngara ana' tao. Buat Pandora sè rèya. Iyâ, la. Arèya karè dhing Mat Mancoro. Iyâ, sabâreng, anu, rèya, dâggi'. Kol bârâmpa sè èsoro mangkat rèya? Iyâ, kol asar, asar sè. Oh, asar. Asar. Oh, iyâ, iyâ. Ini lagi neraki situ, jadi sono kok. Oh, iyâ. Lagi minta banyak maaf. Saya undang, ya? Bânnya'. La molè, yâ, Man? Iyâ, kok di sana. Oh. Terakhir, deh. Iyâ. Oh, pacek, pacek itu, ini nggak, deh? Unang kopi. Lakon, lakon. Lakon, iyâ? Yuk. Dâ' dinna', dâ'. Apa, dâ'? Anu, mau rasa mending. Wah. Kakè, Bel, sowarana, Bel, aku tahu, Bel, kau kurang ana' gelas bencong, leng, lu. Bel, Kendal, Bel, Mak. Gua beli poli, Bel. Rak jempu. Iyâ, Bu. Yontu tak gara-gara bakal lema'. Oh, engko' ngala'. Anu, engko' ro-soro bi' kalèbun. Èsoro dâ' roma, Bel. Soro kèrèmmaghi undangan rèya engko'. Kaangghuy anu, tahun baru rèya. Apa, tahun baru rèya. Tahun baru. Iyâ, dâggi' kol asar-asar ngara rembhuk, ro, ngara mabâdâ'â acara-acara apa dâ' iyâ ro. Oh. Olle soro engko' dâ' iyâ. Mbak, pan mora undangan. Ro-soro sè olle ro-soro bi' engko'. Soro kalèbun. Oh, soro kalèbun. Calon mula ghi' la calon kalèbun sè ro malemma. Oh, ayo dâggi' nyaman rèya. Iyâ, kalèbun andi' otang sapè limusin lèma', sagantheng dâ' sakalè. Nyaman jhi' kennèng bâ' andi' otang. Oh, iyâ. Sapè limusin. Yâ wis, la engko' kèrèmmaghi sè bânnya' jo. Oh, iyâ lah. Anu, ngara campur lakon. Iyâ, iyâ. La engko', yâ. Sudah bânnya' la campur. Udah. Tuh, lu kakè, Ben? Tuh, makan pèkè matè tèkos bhâri' kakè rèya. Ngara dâ' kon nyoit. Nah, apa yang kun dia di, ro? Oh, Junaidi, Mas. Oh, iyâ. Pèkè tèkos bhâri' apaan? Adi apa nang kotna? Parlo apa, yâ? Bi' ma' lèbun soro kèrèmmaghi undangan rèya. Undangan apa rèya? Undangan, dâremma ta' tao. Dâggi' malem tahun baru ro. Oh, tahun baru. Heeh. Kennèngan lobâr asar engko', kaangghuy acara ro rembhughân ngara. Oh, iyâ, lobâr asar. Oh, iyâ, dâggi' la. Yâ, anu, harus dâteng. Dâggi' engko' bi' Iyâ, dâggi' la yâ. Dâteng engko'. Oke. Akan nanya makè dâteng, yâ. Karè bânnya' ghi' anu, oh, iyâ, generasi kita dengan lain. Anu, iyâ, iyâ. Ayo, Kak, la engko'. Oh, iyâ, Kak. Nah. Weh. Apa, Ben? Anu, engko' ro-soro kèrèmmaghi undangan bi' kalèbun. Undangan apa rèya? Undangan, dâremma, tahun baru, undangan tahun baru dhing engko' perayaan, dâggi'. Lobâr asar. Oh, iyâ. Iyâ, iyâ, kan? Iyâ. Oke la engko' ghi' anu. Ghi' kèrèmmaghi sè laèn. Juru anu apa kena-kena ya, Rob? Duh, pertanyaan-pertanyaan nang kodi parlo. Apa, Lin? Bâdâ apa kakè rèya? Pakai ndak ide ya? Ya, tuh bâdâ kile saya serba aja sudah ya, aduh, Oh, dâri roma. Anu, arèya kan bâdâ undangan rèya. Ah. Arèya rencanana untuk dâggi' tahun baru kan, kakè dâggi' ka Sorbhâjâ kan. Duit kalèbun tapi kayak jalanan. Lah, apa? Dâggi' bi' kalèbun bhâripa pesta, kok saya jalanan ya coba' tengok dhibi'. Lah, engko' dâggi' ta' bisa ka warehouse, ya? Bânnè coma kakè ta' bisa warehouse, kabbhi tadâ' bâgi, makè engko' ta' èbâgi. Bâgiyân apa? Ra' iyâ kalèbun jâ' tadâ' èbâgi ka warehouse, dâ' anu, bi' kalèbun, dâggi' polana bâdâ acara, dâ' iyâ. Oh, ya udah, engko' burung ghâ sementara ka Sorbhâjâ. Lah, iyâ, kodhu jâ' dâggi' rèya acara seru, dâ'. Engko' wis kakè molè, ya. Dâ' maya ènoman, dâ'. Duh, ambu sè ngènom rèya, dâggi', dâggi' ta' usah anu rèya, dâggi'. Ari, ah. Lah, iyâ, jâ' dâggi', ya, sabbhân-sabbhân wis engko' kakè molè, ka. Ah, ya, ya. Adhu, dâremma engko' ghibur marè ghidhu ghi' dhâna latè. Iyâ, dâggi'na dâggi' yang penting bâdâ anu kon ma' lèbun. Dâremma ta' dâteng ghi. Ta' dâteng dâremma, bujur engko' lè bâdâ eppa', untung berhasil, cuma ta' sampeyan sakalè, yo. Ka Srajotang ro apa, Pak? Sapa, Pak? Mat Ari. Oh, iyâ. Duwâ' kabbhi, kan undangan cèr-kalacèr sakalè. Otang murah. Iyâ. Tenang, tenang, dâ', yo. Assalamualaikum. Wah, bâdâ Oh, dâteng. Dâteng sapa ngoca' ta' dâteng, Bun? Aku sè engko' ta' dâteng, ah. Toju' aja. Oh, iyâ. Ketibi. Iyâ, ketibi. Ayan ki situ lo ri Tambolè. Bâdâ ma' sabârengan. Assalamualaikum. Wah, bâdâ dâteng. Ah, jian Tambolè kan? Toju', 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 toju'. Ah, pun. Oh, toju', toju', toju'. Toju', toju', toju'. Mas Raja Otang ma' ta' dâteng, arèya. Ta' kèra ta' dâteng, kos mandang, Bun. Pakaro kata lu dâ' ma'an, ya? Tunggu lah. Toju', toju', apa dia dâteng, Tambolè, ya? Luar biasa dâteng, kejauhan lagi kan, baru toju', dâteng, apa? Terus dia seperti toju', boy. Alos tangan. Kalau tuh, aku udah bârâmpa, oh? Arèya Srajotang rèya ta' dâteng. Kan nabung kan dâteng, kos nabung. Allah, arowa Srajotang. Assalamualaikum. Ah, bâdâ dâteng kabbhi, ampon. Waalaikumsalam, adâ toju', adâ Jotang. Macam lerang, metang, metang, kap. Mulai, mulai, ya. Toju', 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 boy. Iyâ, di mana? Kita seceh lagi, toju', toju'. Dâlem, Bun. Toju' lah, Sri Jotang. Ta' langkong salamet bhâi, dâ' iyâ. Iyâ, lu pada dâ' iyâ. Salah cangin, ta' bâdân penting penting. Oh, Iyâ, Mat Lin, lu. Sri Jotang jâ', kan la lagi la karena kan. Bânnè kèn ro, nyi, Bun, kèn ta' ngembu ghârungan Bun dâ' iyâ. Adhâr, Bun. Ayo, le soro keterro jadi di natu, natu rang, rang. Masih tenang ada iya yang ngeri. Terus, ya, iya, iya. Bukan di mana, Bun? Oh, di mana? Kita, Bun. Oh, iya, iya, iya. Oh, kita sangat biasa, tolong lagi. Iya, iya, iya. Kalau kan ular masih lagi, kita. Minum, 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 minum. Buka, buka. Bennyang sembarangan itu. Iya, iya. Begadeh. Rasa aèng sem-sem, Bun. Woi, lebih yang dia. Mana dia, mana dia? Dia makan dengan dia. Kalau dua malam mau malah dua sebentar dulu. Eh, jauh berarti ya, Bun. Kira beri rang nang minggu, mau ditunggu-tunggu tekor. Mereka orang yang kamu tidak mungkin. Engko' andi' acara lagi ya boleh, Bun, mangkè. Acara apa lagi? Nanti beri, kan bengko mara dâteng kabbhi kan undangan kan dari Majâlil. Bânnè kalau kini undangan dekat, kini bârâmpa lempèr lo mau undangan? Iyâ kan Raja Otang, Bro, ya. Dia mau ngaku, mayu arèya secara anu kan singkat bhâi dâ' iyâ, Oh, apa dâ' iyâ, ya, iya. Parlona. Iya, iya, iya. Dâteng kabbhi ta? Oh, dâteng kita dâteng kabbhi? Maradung. Hah? Ayo, Mas, teman. Ada. Dia itu udah mungkin aja, Bro. Yo, tunggu, tunggu, san, tunggu, san, tunggu, san, tunggu, saya tunggu, coba tunggu. Ada. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, ya, acara dinas. Gimana dia sampai ini di sini, Jo? Oh, Tina, tunggu. Pernah acara dinas ini. Takkan lah, abis gimana? Iya, tunggu, tunggu, tunggu. Sampai Nah, tunggu. Coba saya mau, coba saya mau tahu kita. Oh, iya, Tina, itu bisa leren. Ya. Tangan, Tina, ada Tina Buding, Tina. Wah, macam lah hadir kap. Oh, iya, sampai lesu lagi, ya. Iya. Bisa, salang odi'. Salang odi', salang matè, ta' ita rapa. Salang matè, ta' tempes, Bro. Punya kolong kok, tidak ada. Wah, lebaran. Wah. Ada ya. Punjak. Ini banyak orang nih, kok. Eh. Takut tangis, di mai bener Eno, kan, Mek. Kok. Sè dâteng Junaidi. Ada kena telo aja. Ini kamu Iya, punya sembarangan. Aèng sem-sem rèya. Aèng sem-sem. Coba kali pun tak ada, Bro. Di. Ma' ibuna koros, Di. Ya, apa yang koros ini? Bânnya' otang. Bacaan sana, Pak. Ah, rèya, boleh, ya, rèya. Aku. Ya, dâ' iyâ rèya, sè bengko sebenarna kabbhi tang ra'yat rèya. Kan dâteng kabbhi undangan, kan dari Majâlil. Iyâ. Ah, bengko sebenarna kabbhi tahun baru rèya, kan dâgghi' sè malem, ah. Ya, Rebo, kabbhi lah, benar, nang lena. Iya. Kira-kira acara apa? Wah, ini pasti parlo dikit. Parlo acara dâ' iyâ, bengko mellè krim rèya tantar ke warehouse, dâ' nyuruh. Mellè ta' ada nyuruh. Belum aja dia lemang kade ko, besar baju kan bengko le beri anu rèya. Tang ra'yat ini malè ta' cela ada yang tahun baru rèya ya. Bengko beri pesta tibi dinna'. Sambina mon rèng ta' tao maca, cè' pas pon ragi undangan, malè ta' salbut, Bun. Sapa? Majâli. Cari kok cari tepa', cari tang-glettang. Sè Majâli maka apil ta' guna kiye. Duh, gella karo maman moro undangan iku. La tadâ' nyaman, la nyaman le beto borok. Waduh, mau karo sini makan. Kalau dapat, sini kalau dapat. Sira nak kena ceng-caceng mon ragi undangan, ya masalah kabbhi. Oh, jadi ya. Gella ding bunga, mat, pai bagi kang. Aduh, dâlem. Ya kan Majâli la kena ta' maca. Ya dâ' iyâ, ya. Kabâbâ belum anu ya. Ya anu perempuan ni kabâbâ belum atau jung kon niat tadi masa perempuan dari kota berlangkah kan kangkor ya. Lu beli dinas deh. Iyâ, toju' bâyo bâbâ. Iya, mana mana sarah nemmo bhâi. Wah, ayo, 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 ayo. Ngantok deh. Ayo, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ini sini beri ya. Sama-sama apa? Ah, kita ya. Kita sih lo bagi. Enggak, wari. Kenapa nih yang Aduh. Pon. Allah. Mana, mana? Dia menggagah. Ulang boleh, ulang boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dan sadhâjâna para tang ra'yat sè glowing meskipun sè ta' glowing. Kalebun cerrè', kalebun cerrè'. Ujung kan lu rèya gua gak ceramah. Ada emang akhirnya. Alhamdulillah. Kita bisa berkumpul kembali lagi di sana, di sini, di sana, di sini, pada. Lah, dâgghi' rèya setidaknya tahun di bulan pernah. Dua tahun. Waduh, waduh, 14. Waduh, waduh, 14 bisa di Serjo tahun tuh. Di udah bolo dâgghi' sè malem di bisa rekor, dâgghi' dâgghi' bâdâ tahun baru. Dâgghi' tang ra'yat rèya terro ta' berserba aja maksud dengkora terro ta' bersak bisa dâ' iyâ. Udah ya, ini Junaidi. Ngeding ma, Bun. Dâddhi bengko narè bâdâ acara apa pesta bengko di pè seru. Dâ' iyâ. Dâddhi malè ta' aja nanti nah. Tim sakit nyuruh saya 1000 meskipun 500 kita kungkok kabbhi. Sing lagi nanda tandi ma, Bun. Enggak, ta' kungkok kabbhi rèya. Iya, lagi nanda tandi. Oh, lagi nanda tandi, iya. Eh, kita kabbhi rèya nah, anang kita gratis. Karena bengko rèya spesial buat tang ra'yat di tahun 2021 dâ' iyâ. Bener, Mas? Setuju? Setuju, Bun. Acara rèya pokong seru. Ya, dâddhi pokong raca acara di bânnè sembarangan-sembarangan di pokong. Itu salèkor, itu pokong spesial buat tang ra'yat dâ' iyâ rowa. Sè glowing meskipun ta' sè glowing, ta' nyemprot sengko meskipun nyemprot sengko dâ' iyâ rowa. Pokong spesial dâ' iyâ rowa minta tolong, saya tahan, saya tahan. Sè tadâ' paundangan bâdâ pagi dâ' iyâ rowa. Pagabâlâ dâ' bahwa dâgghi' sè malem bâdâ pesta è dinna' dâ' iyâ rowa. Iyâ, pokong acarana seru-seru. Acara apa, Bun? Acara rèya. Acara apa, Bun? Acara rèya pokong seru, ya. Acara rèya pokong coma kèng sè Madhurâ macem ghi' tadâ' dâ' iyâ rowa. Mon malem tahun baru, pokong spesialis untuk tang ra'yat dâ' iyâ rowa. Oh, arè paling akar-bakar anu, ro. Wah. Arèya pokong seru rèya lebbiyân bân warehouse dâ' iyâ rowa. Iya. Terro tao acarana? Apa, Bun? Acarana rèya coma bakar-bakar sampah. Apa? Action. Marban. Marlil, Marlil. Kah.